Angni bimung Crozier G. Momin ong·a. Anga North Garo Hills NPP party-ni president ong·a. Ia somoio NPP party-ni tangdoaniara an·chingni a·dokni Chief Minister Dr. C K Sangma aro una gipin namnamgipa dilgiparangni a·doko songdonggipa manderangni nangnikaniko dake on·gipa party ong·ani gimin. Ia somoio NPP party aiao inmanpile bilakgipa party ong·na gita man·a. Jedake niatgenchim ong·ode, batanggimin somoirango A·chik a·songo songdonggipa manderang bang·a neng·nikanirangko man·aha. 2018 bilsi dipet gitalgipa dilgipako Isol an·chingna on·aha. Aro ia Dr. C K Sangmani dilanichi A·chik a·songo tom·tomna gita a·bachengba. Ia somoio anga dingtangmancha a·dokni Chief Minister-ko aro un baksa pilak ka·rimskarangko mitelna gita kusi ong·bea. NPP party-ara jat aro toromko basegijagipa party ong·a. Aro mongsongbate NPP party-ara an·chingni tribal jatrangna ka·saagipa aro ongipa jatrangni janggi tanganiko ra·dona kam ka·gipa party ge·sa ong·a ine anga an·tangde nika. 1970 jolrangonin P A Sangma an·chingni campaign-rang ka·bagenchim ong·ode, bini skanggipa MP-na campaign ka·baanirango chingni field-onan bia re·bachenga. Uarango bini namgipa kattarangko knae anga bini kamrangna kusi ong·a aro bini kamrangko nike anga biko ja·rikna gita kusi ong·bea. Uandake angasan ong·ja, ia wilwilao songdonggipa manderangba bini namgipa kattarangna, namgipa gunrangna biko watgalrongja. Angni janggi tanganio anga bilsi ru·uta bilsirangna Congress baksa janggi tanga. 2018 dipet anga Congress-ko watgale NPP party baksa bakrimaniko dakaha. Aro ia NPP party baksa bakrimaniko dakon bilsi gittamni gisepon NPP party angna MDC ong·e susana gita party ticket-ko on·a. Aro ia susaanio anga chegipa ong·naba man·aha. Aro ianan anga NPP party-ko dingtangmancha mitelna gita kusi ong·a. Maina anga mamung dakeba indakgipa gadangona anga sokdona gita man·jawachim. Ine aganna ia somoio kusi ong·bea aro NPP party baksa mikkangchi nambata bakrimaniko on·na angni ku·rachakani ong·a. Ia somoio angni campaign ka·anirangode, pilak campaign ka·anirangon manderang NPP party-ni pilak kamrangna kusi ong·a. Aro NPP party-ni pilak miksonganirangko manderang ia somoio ra·chakna gita man·a. Aro bang·a manderang ia somoio NPP party-na aro NPP party-ni kamrangna kusi ong·e NPP party-o join ka·anirangkoba ia somoio nikna gita man·enga. Aro NPP party mikkangchi namen manderangni dakchakaniko aro jak on·aniko man·na ka·dongsoanirang donga. A·doko songdongenggipa pilak angni ma·gipa, pagipa, jonggipa, nogiparangna ia somoio anga indake janapatna kusi ong·bea. 2023 election ja·mano NPP party single majority-ko ra·piltaigen ine anga ia somoio aganna gita kusi ong·bea. A·doko songdongenggipa manderang mikkangchi tom·tomaniko man·na aro pilak development-rangko chu·sokatna aro a·doko songdongenggipa manderangna nambata dangdike on·aniko dangdike on·na man·na gita, a·doko songdongenggipa manderangko nike mol·molna aro aganna gita kusi ong·bea. Hai, an·ching mikkangchi NPP party-ko bilakdapatna, tom·tomaniko ra·bana, development-rangko ra·bana, kamko ka·na, NPP party-na jak on·pachina, anga sakanti manderangko ia somoio mol·molna gita kusi ong·a. Hai an·ching NPP party-ko bilakdapatna, nang·ni gamchatgipa vote-ko mikkangchi NPP party-na on·pachina, ia somoio anga sakanti manderangko mol·molna gita kusi ong·bea.